Noh bơih năr chơt kơ lu kră mơlôh. Năr 13, khei 11, năm 2022. Đei chơt kơ đĭ đăng lu bơngai drŏ-kăn lăm năr kŭm Kơtu Wâu. Lăm âu đei pêng tŏ pơlei, pơlei Kơtu, pơlei Wâu, păng pơlei Suăr. Klaih sŏng rim 'nu lu bơngai mă hơmet pai sa lăm jơ 'nâu đei drâu 'nu. Lu sư sŏng băl. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Kơ tơdrong juăt sơ̆, peh 'ba, um, na gơh pai đe por. Hei lu sư hơma. Na jơ 'nâu lu sư hroh bơih 'nâu. Grăp mă. 'Nâu tơpăl pơlei Suăr. Pơlei Suăr. Dang ei sư hơmet ŭnh wă kơ gơh pai sa lăm jơ 'nâu. 'Nâu hla blang. Sư wă teh hla blang. 'Nâu tơdrong jang lu duch nă, lu sư peh. Hla blang. Wă kơ teh hla blang 'lơ̆ng. 'Nâu anih pơlei Kơtu, sư hơmet ŭnh wă pai lăm jơ 'nâu. 'Nâu tơ'ngla lăm pơlei Kơtu, sư hơmet wă pai gŏ lăm jơ 'nâu. 'Nâu sư đei kơmon. 'Buh kơmon 'nâu. 'Nâu anih pơlei Suăr sư tŭl hla blang, wă teh. 'Nâu giám khảo 'bok Min. 'Nâu giám khảo 'bok Mon. 'Nâu giám khảo 'bok Lung. 'Nâu giám khảo 'bok Yun. Lei giám khảo 'bok Sơn. Bơnê kơ lu iĕm, 'nâu nhôn sa lăng, lăm âu. Đĭ đăng lu nhôn sa, lei kơđĕk lei lăi bơ̆l hơ. Nhôn sa 'nâu mơ'nah 'lơ̆ng mơ'nah ưh. Kơnh jô̆ lăng bơngai bu 'lơ̆ng lơ, na sư đei điểm. Na điểm bơ̆n 'nâu găt đĭ đăng na 10 điểm. 'Nâu 10 điểm, por 10 điểm, 'nhot 10 điểm, păng 'nhĕm 10 điểm. Dah 'lơ̆ng âu. Dah por 'lơ̆ng mă lei 'nhot ưh, lei 'nâu khan mơ̆k lu nhôn sa tơ dôm yơ na khan mơ̆k lu nhôn. Iĕm kơđĕk gơh ý kiến hă. Mă khan chông nhôn 10 điểm, dah chông nhôn 8 điểm na mơ̆k lu nhôn sa. Tơbăt khan ei. Noh dơ̆ng, tơmam sa noh kơnh nhôn gô jăm păng pơư. Apinh năr đơ̆ng lu iĕm. Iĕm pai đĭ jơhngơ̆m bơih, pai 'lơ̆ng bơih ră, mă lei nhôn sa khan, 'nâu kơ 'lơ̆ng. 'Nâu iĕm pai liơ noh, 'bok Khôi dah mă thoi yơ. Apinh năr đơ̆ng lu iĕm. Iĕm 'nĕ kơ la đon khan, ŭ mơ̆k sư mă kơ nhôn dih, apinh năr. Khan rol mơ̆i, nhôn gô jăm lăm jơ 'nâu. Dah sa 'lơ̆ng, mă thoi Lung khan, ưh 'lơ̆ng sa 'nâu. Noh na mơ̆k sư. Noh dơ̆ng 'bok Min khan, sa 'nâu mă 'lơ̆ng 'bok Khôi, noh mơ̆k sư. Noh nhôn tơ Khôi đĭ đăng minh pôm điểm. Đĭ đăng tôm hloi, 30 điểm hloi lei bơ̆n đạt giải nhất. Noh dah ưh tôm 30 điểm kơnh bơ̆n nhôn xếp kơ nhất nhì ba. Bơ̆n đei giải ngăl. Tơbăt kơ bơ̆n hloi. Giải nhất lei 220 rơbâu. Apinh năr đơ̆ng bơ̆n. Giải nhì lei 180 rơbâu. Giải ba lei 120 rơbâu. Na noh, tơbăt kơ lu iĕm hă. Pơlei Wâu lei sư dan tơ hơdrol. Dan kơ'bang noh hơdrol. Đang noh pơlei Kơtu. Mă lei thiếu iĕm mơ̆n jơ̆ng pơlei Kơtu sư thim dơ̆ng đăng măm. Thim đăng măm dah iĕm đei thim bơih lei na huay bơih. Iĕm thim đăng măm, đăng măm dơ̆ng lei pơlei Suăr, sư hơdrol. Noh iĕm mă thiếu. Tơbăt bơ̆n hơnei. Noh pơlei Kơtu, iĕm dan hơdrol bơih, mă lei iĕm mă thiếu, mă tơdrong. Iĕm mă thiếu, iĕm khan iĕm tam tôm. Noh pơlei Suăr kơ băt khan hơdrol bơih noh, noh pơlei Wâu, pơlei Suăr, pơlei Kơtu. Tơbăt hơnei. Noh tơ sa lăng. Băt sa lăng sa pơlei mă dan bơdâu hơdrol. Pơlei Wâu. Pơlei Wâu dan hơdrol. Sư sa hơdrol. Dăp tơ 'măng păng nơh pơh. Băt tơ tôm. Lăng, lăng, na, pơh hmă mĕt.